Fakaalofa lahi atu, hanei e tau tolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, ko e taonaga tufuga koli mo e lologo ne fakahoko he aho Faiumu kua mole, kua kitia e maopoopo mo e tokologa he tau maaga kua tolo atu ke he fonua he aoga tokoluga i Paliati. Ko e tauteaga nei ne fakamatapatu he Tāoga Niue, ka e tutaki atu ke he tau takitaki he tau maaga ke moua e kau fakalataha. Ne talahau pehē he Ikipule he Tāoga Niue, ko Sonia Talagi, ko e agaaga kau fakalataha kua lilifu lahi ke he tau matakau ne kitia kua koli mo e lologo. Ko e takitaki he Tāoga Niue ko Moka Ioane Laufoli, ne talahau a ia pehē kua fiafia lahi e haana faahi gahua, ha kua fakamooli e tau gahua ne kua fakafita ki ai. Kua mokoina lahi ni e tau tagata he motu nei ke he tau aga fakamotu. Kua leva ni e manako, leva ni e manako he tau tagata ha tautolu he motu ke fai gahua pehē nei. Ti fakaaue ni kua fakamooli. Loga mooli e tau matolitoli o mai he hala he lali ke fakamooli e fekau. Ka e magaaho ne fakamooli e fekau kitia e kau fakalataha he tau tagata. Ko e mena ne mua he kitia au he aho ia, ko e mo e fulufuluola lahi, ko e fakafetuiaga. Ko e fulufuluola ha e fakafetuiaga he tau mamatua, mo e tau fuata, mo e tau fanau. Magaaho fakamua to fakahoko e fekau, kapaletū e manamanatuaga, to fēfē la e fakakiteaga mai he tau maaga ha tautolu. Ka e mailoga foki ni au he tau fakaakoaga, he tau koli, kitia foki e falu maaga, ko e fulufuluola ha ia, tuga ni ka ha e maaga ne hau ai a au, mo e tau fakaakoaga ke he loto he maaga ia, e fulufuluola mo e kau fakalataha he tau tagata, tau fanau, tolotolo mai oti he tau afiafi ke fakaako e tau koli. Ti mailoga mo e au he magaaho ia, e pihia foki ni falu maaga foki, nākai ni ko e maaga ha mautolu, ti fakamooli e talahauaga ia ke he haaku a loto he magaaho ne kitia e tau fakafiafiaaga mo e tau fakafetuiaga he tau maaga he aho Faiumu. Ne talahau pehē he Ikipule ko Sonia Talagi, kua puke e haana loto ke he fiafia mo e fakaaue. Ko e fiafia, ko e matalahi, ko e nava, ko e fakaaue, ka e mua atu he fakaaue. Fakaaue ke he tau taleni he tau tagata ha tautolu, fakaaue ke he Atua, ha ko e haana fakafanoa ke he tautolu oti, mo e tau monuina ne kua moua e tautolu ke he tau tagata Niue. Tō taha e lilifu he aho, tō taha he fulufuluola he kitia e tau tagata Niue, tau tagata Niue oti. Nākai ni ko e tau fuata, ko e tau mamatua, ko e tau fanau ikiiki. Nākai fa taute tumau e tautolu e tau fiafiaaga pihia, ti fakaaue au he fakahoko, mo e fiafia e tau tagata Niue. Tō lahi e mitaki. Kua tū tokoluga e fekau ia ki Niue, ke he magaaho nei, ke fakalata atu ke he tau aga motu, mo e mailoga foki ke he atuhau e tuaga he magaaho nei. Ko e tō lahi e mitaki e fakaholoaga. Ko e tau fakaholoaga kua leva e lata ke moua, po ke taute, ka e haia ni ka ha e mai he pūhala ne o mai ai. Uka ni, pehē e falu talahauaga ha ko e tupe. Ko e tupe, kua lata ke ta mai e falu fakalahi e tau tupe. Ka e onoonoaga ki ai, nai taute pihia he tau matua e atiaga he motu nei. Ati hake ni he tau matua e tau pulotu ha lautolu, mo e tau mena ne kitia, tau lima mo e tau hui, tau gutu ke he vagahau, tomatoma ke he atuhau, ke he aga motu, ti pihia mo e tuaga he tau vagahau. Ka e magaaho nei, tuga ia kua kitia ki ai. Nofo au, ai fano pauaki nau ke muitua ke he tauteaga Avatele, ka ke fakaako koli po ke fano nau he lologo tapu, fakaako nau he lologo tapu ne fa uhu tumau. Ka e nofo pauaki au ke kitia, ko e fēfē e respond he tau tagata he motu he magaaho nei. Ka e tuga ia, ha kua kitia, na fai mena tuai ni ke fakaofo e tau momohe. Kua leva ti ka ha ne nonofo mai, manamanatu ki ai ka e ai taute pihia. Fakamua, he haaku a talahau, ko e talia e tau liogi, ke lata mo e agaaga kau fakalataha ke fakaaliali e tau koli tuga ne manako mo e uhu e tau lologo. Ti fiafia lahi he onoono ke he tau tufuga tuai kua liuaki mai, mo e falu kua lafilafi ki ai e tau tufuga foou. Ko e mena ia ne onoono ke malolō e agaaga kau fakalataha ke o mai ke fakamooli e manako ha Tāoga. Ai ko e mena foou. Mau matike mai tau tagata ne ai fa mahani ke kitia. Ha ko e fa kitia ti ka ha tuga ke he tau feua sipote, tau mena kehekehe he motu. But ke kitia ke he tau koli, ke tutū mai mua mo e tau tagata ha lautolu a maaga, ko e mitaki ha ia, ke kitia e tau tagata ne ai fa mahani ke kitia. Fiafia ti momoko he magaaho tonu ia, ha ko e tau tupuna ha tautolu ne ta mai he hala loa, ne feaki mai e tau aga fakamotu ha tautolu, mo e tau manako he tau tagata he motu. Kua fakamooli tuai ka, kua leva e manako ha lautolu. Mo e momoko ia ni ha kua manako, ha kua fakamooli ka, fakamooli e fekau ne kua manako loto e tau tagata he motu. Ti fakaaue lahi ke he tau fakafetuiaga ia mo e tau fakafiafiaaga ia. Tokologa ne kitia mo e fakatatai atu e tau fiafia he aho kua mole ke he tau koli, ne taute ai i Huanaki e 24 e tau tau kua mole. Ko ia taha ne kotofa ke fifili e tau koli he magaaho nā ko Francis Fakaotimanava Lui George Faleana. Ne talahau ai e ia. Napola ke fifili ha e tau koli, ka e nākai mahino mitaki ki a au e ha lautolu a tau fakatutalaaga ki loto he matakau ne fakatutala mo e tau asafo mo e tau hukui maaga, ka e iloa e au he haaku a logonaaga mo e tau talahauaga ke he maaga ne kua matutaki atu ki ai, nākai talia ke sivi, ha ko e agaaga ne kua manako ke moua he magaaho tonu nei ke ta mai, lopoti mai e tau tagata i loto he tau maaga, ka e ua o atu ai ke sivi. Liga mitaki ke sivi atu ke he falu a tau tau atu ki mua, kaeke kua mau a ka fua e tuaga nei, ke liuaki ke he tuaga he vahā fakamua ne malolō, mau ni vaka ha e tuaga koli mo e lologo. Magaaho ne taage ke he maaga ha mautolu ke fakatutala. Ko e sivi. Pe oi, oi, oi. Tanu hifo la e talahauaga. Tanu hifo e talahauaga e sivi a. Ko e sivi, ko e Niue ulaula pō ni. Ke mogoia ni. Mafituga ha pē, mafiti ni mogoia. Ka fai mena mo e he sivi nei mitaki, that's it. Ia. Pea toka he toka agai. Ka e mailoga he fakatufono. Ne lagomatai. Ke fakatautonu. Ia, fakatautonu. Ti fakaaue au he logona pihia, kua fai fakatautonu. Mitaki lahi. He ko e magaaho ne kamata e fekau, ko e fekau ko e fetoko. Ti ole mai e tau maaga, ole mai e tau maaga ke toka kehe e agaaga he fetoko, ka e agaaga he fiafia mo e kau fakalataha mo e tau maaga ke toka ki tua e fetoko. Ti manamanatu lahi a mautolu ke he fekau ia, ha ko e fekau, ko e taonaga nei, nākai ko e taonaga ha mautolu he Tāoga Niue, ka ko e taonaga he motu. Ti ko e mena ia ne liuaki e mautolu e manatu nei he maaga nei, ne ta mai ki a mautolu. Liuaki e mautolu ke fai manatu auloa he tau maaga oti he motu nei. Ti talia auloa, talia auloa he tau maaga, ko e mena haia ne moua e agaaga he fiafia, ti ko e mena ia ne pehē ai a mautolu ka, amaamanaki lahi a mautolu ke kitia e agaaga fiafia ia, ha kua tuku mai e manatu ia ke he ke he faahi gahua ke fēfē ke manamanatu ki ai. Ti fakamooli atu au he magaaho nei, to taha e fiafia ke kitia ha kua pihia mooli e mena kua fakaila ke he aho, fiafia mooli, agaaga fiafia mooli e tau tagata oti. Ko Matua ko Pili Talagi ne maama lahi ki a ia e tau puhala fakatokatoka gahua, mo e lali fakalahi a ia ke ati hake e tau aga fakamotu. Talahau a ia pehē, kua mitaki ke fakamafana ke he tau atuhau foou nei ke fakatumau ke taofi e tau aga fakamotu. Manako foki a ia ke kitia e kau fakalataha he tau Niue ne nonofo i Niu Silani, mo lautolu ne nonofo he motu nei, mo e kumi e tau puhala ke gahua auloa. Ofoofogia he kitia e hologa i Niu Silani. Ko e mena mitaki lahi. Ha ko e tau afe tagata ia ne nonofo ai, mo e tau mamatua. Ha ko e laulahi ka ha lautolu. Puke tagata kua nonofo hake ia. Ti moua foki e tau puhala ke lagomatai ke tuga pehē ha ko e tupe. Ia, ke fakaholo ke he tau fakaholoaga. Manako lahi au ke muaitua e fakatufono ke he tau mena pehē nei. To lahi e mahuiga, mo e manako lahi e tau tagata ki ai. Ko e taha halapapa ka ha tautolu ke gahua mo e tau tagata Niue i fafo. Mo e manako foki au ke liu ke ta mai e tau meke tuai, ke liu ke taute e tau takalo mai he tau maaga, he to lahi e fuluola, ka e nākai kitia e tautolu, mo e nākai iloa e tau atuhau ha tautolu. Nākai ni a lautolu i Niu Silani ka pihia foki mo e tau fanau ha tautolu i nei. Loga e tau loto matala he tau tagata Niue, loga e tau taleni, kua kamata laia e tautolu ke taute e mena ne higoa e tau palagi ko e scratch the surface ka. Liogi ni ke tumau e tau manako ha tautolu oti, nākai ni ko e tau tagata Niue mo e Fakatufono Niue, ka ko e tau fakatufono ha Niu Silani foki. Ko e fekau nei, na kua leva ni he lata ke taute. Ka e loga e fekau, loga e gahua, hikihiki e tau takitaki, mo e hikihiki foki e tau fakatufono, loga e tau mena ne kua fakaalaia aki e manako mooli ke fakamooli. Ko e tau momoui tagata foki, ko e tau momoui fekafekau he motu nei. Hau he taha fekafekauaga, fano ke he taha fekafekauaga, ai okioki. Ka e malolō ka ha e tau tagata he motu, he manako ke fakamooli. Ti ha kua kitia, neke hekeheketakina ka ha e tau lafu mai he tau motu i fafo i Niue ke pehē aua ne hologa, nākai. Ai talitonu au, fakaaue kaeke kua manatu mai pihia, ka ko e haaku a talahauaga, nākai. Mau agaia ni ha ko e mena tumau foki e tau aoga ka ha he motu, e aoga he motu nei, ke taute e tau fakaholoaga koli fakamotu, ke he aoga tokoluga he tau tau takitaha, ti pihia foki ni e aoga he tau fanau ikiiki, kua kamata foki a lautolu. Ha ha i ai foki e tau matakau fuata he tau maaga, ne fai fakafiafia ke he falu he tau taonaga he motu nei, ti alaala agaia ka ha e tau tauteaga pihia, ka ko e liuaki mai la ia e matapatu he ata ka ha he haaku a talahau ke taute fakamaaga. Mailoga auloa e tautolu, ko e motu hanei ne toka e fekau. Ti ko e mena haia ne hekeheketakina ai e manamanatuaga. Ka e puna mai e manatu nei ha ko e tau tagata he motu. Ai ko e manako he faahi gahua, ko e manatu he tau tagata he motu, ha ko e kaina ko Huanaki. Ha tautolu he vahā fakamua, ne fakatātā e tau koli mo e tau lologo, mo e loga he tau kifaga moui foki ne fai kitia e tautolu ke he kaina nei. Ti magaaho nei, fai magaaho he nākai taute. Ti ko e tau talahauaga ha lautolu. Kamata fakamua ha ko e gahua ke he gahua nei. Ko e taha ni a tau talahauaga fakamua nei ne tala mai he tau fuata. Mua atu ke he tau fanau fuata. Ha ko lautolu manako ke liu kitia. Mo e manako ke kitia he ha lautolu a tau fanau e tau gahua ne kua kitia a lautolu ki ai he vahā fakamua ke he kaina na ko Huanaki. Ti ko e mena ia ne hekeheketakina lahi e tau manamanatuaga he tau mamatua mo e tau fanau fuata ha tautolu he motu, tuku mai manatu ke taute pihia e fakaholoaga ha tautolu. Ti mooli, kua fakamalolō mai he hologa e tauteaga nei ha tautolu, ka e na pihia tuai ni e utaaga he fekau. Ka taute e mautolu foki nei, ka kitia mai e lautolu kua hagahaga mitaki, haia, to fifitaki mai foki a lautolu ke he tau puhala he motu, ti utauta pihia. Ka ko e mena lahi foki ne kua lali fakaohooho ke fakamalolō he fakafetuiaga ha tautolu he motu, mo lautolu ne kua nonofo ke he tau motu kehekehe. Ko Leki Bourke, ko e tama fuata ne fenoga mai pauaki a ia ke kau fakalataha mo e taonaga nei, ti pehē a ia, kua aoga lahi e haana a hoko mai ke he motu nei. Fiafia lahi au ke onoono mo e kitia e tau mamatua ne koli, mo e tau fanau ikiiki ne uhu lologo. I was like, "Man, that's what it's about." Because often we just let the youth perform, but it's nice to see all the generations perform together as one. That's what I feel like we lost as Niue people over the years, but we're starting to get it back. Ko e hagaaoaga ki mua, ko e uhu, kua toka mau ke he tau loto ha lautolu, kua fiafia lahi ke he tau fiafia kua mole, ti pehē mai e tau lautolu mo e tau takitaki he faahi gahua, loga e tau puhala kua kitekite, fakamakutu ki ai. Ko e maveheaga mo e Fakatufono he Niu Silani, ke lata mo e vagahau Niue. Ko e taha mena mautolu ne kitia, tokologa ne manako ke taofi e vagahau Niue mo e fakaaoga, ka e falu nākai hako e tau mena ha lautolu ne fakaako po ke fakapuloa. Ti e tuku foki au ke Fakatufono Niu Silani, ha ko lautolu ne fa fakatupe e tau matagahua, ka e ai fai oversight, ai fai tagata ne manako ke iloa ko e hako nakai e tau gahua ne taute po ke nākai hako. So, hei e taha amaamanakiaga ha mautolu he Fakatufono, ke nākai taute e tau gahua hinei, ka e gahua foki mo e tau fakatufono, mo e tau tagata i fafo Niue, ke lagomatai ke taofi mo e lagaki ki hake e vagahau Niue. Haia foki mo e misi e Faahi Tāoga Niue ke fakamalolō e fakafetuiaga ia, Aho Tapu he oti e taonaga ha tautolu, fai fakatutalaaga e Faahi Tāoga Niue ne taute mo e fuata ko Leki, Leki Jackson-Bourke, ne hau he motu ko Niu Silani, mo e pihia ni ke he matakainaga ko Taiano Faimana, ke moua e fakafetui. Nākai pehē ko e kamataaga, ka e ko e tau falu a puhala ia ka ke fakaholo ki mua e fakafetuiaga he tau fanau fuata i nei mo lautolu i Niu Silani. Hau agaia ni, pete ni kua lali ke taha, ke moua e halalaupapa ma Niue mo Niu Sila, ka e hau agaia ni ka ha mutolu mo mautolu e aga he motu ha taua, ko e tau tagata he motu ha taua, ko e atu fulukovi, e tau tagata haaku ni, ko e haaku. Ka e mogonei ka ha he haaku a kitia, pehē, fakaaue au ke he atiagaia, kua lata foki, kua leva. Magaaho ia ne nofo foki au he Iki Pule, lali ka ha, ko e heigoa e puhala. Ka e fai magaaho au ka hane fina atu ki Niu Silani mo e poua ke he tau fakaholoaga i Niu Silani. Tuga ia ke he tau fakaholoaga ke he atuhau. Fakakite au he taha fenoga i haaku fono mo lautolu. Pehē kua fakaako he tau manu e tau tagata. I mean, tau fānau ikiiki. Mogonei hoko mai ka ha e tau TV, tau mena pihia, mo e tau ata. Tuku e ata he manu, ke fakafiafia ke he tau tama, ti ko e vagahau ia ne logona he tau tama. Ko e vagahau ia ni ka ha ne logona, ti mama, ti feki e kau ka ha pehē, fakaako he tau manu e tau fānau. Ai ko e tala kelea au ka ha, ka ko e tala au ke kifaga. Ti hanei foki e falu a ata ne kua maeke ke kitia ke he taonaga tufuga koli mo e lologo he aho Faiumu kua mole. Pehē nā e fulufuluola he tau koli mo e tau lologo ne kua kitia he taonaga tufuga koli mo e tau lologo. To liu fakakite katoa e fakaholoaga nei ke he afiafi Falaile ne hau. Ko e BCN News foki he afiafi nei, mo e tau aho gahua i mua, ato hoko atu ke he tau viliaga, kua amanaki a mautolu ke fai fakatokaaga pauaki, ke kitia falu vala tala fakamahino nei ke lata ia mo e tau viliaga. Ko e afiafi nei, kua moua e tau fakamatalaaga mai he takitaki he tau viliaga, ko ia ko Darren Tohovaka, mo e falu fakailoaaga mahuiga, ke lata ia mo e tau puhala vili. Pehē a ia, ko e aho fakaoti a nei, ke fakamaopoopo e tau fakamauaga he tau higoa, ke lata ia mo e tau tagata vili, mo e fakahako e tau higoa kua fita he fakamau. Pehē foki a ia, ko e falu mena nei kua fakamahani ki ai, ka e lata ni ke liu fakamanatu foki. Taha foki ni e fakaholoaga ne kua mailoga e au e takitaki he tau viliaga. Ko e tau tagata ne kua fakatū tau higoa ke vili ke he aho Faiumu he faahi tapu ka hau. Liga kua tokoua e tau matakainaga ia ne kua hohoko mai ke fai gahua, ke hiki e tau higoa. Ke fakatatai ka ha ke he higoa ne fakamahani mau ke iloa e tau tagata. Fakamolemole, ko e aho nei e aho fakahiku ke taute e tau fakatokaaga ia ke maopoopo. Ha ko e kakano ka mole e aho nei to nākai maeke ke fai hiki ke he tau higoa ne kua fakamau ke he tau tohi fakamau tagata vili ke he maaga ne kua nofo mau ki ai. Ti ko e mena ia ne mahuiga ke fina atu ai ke fai gahua, fakatutala mo e letisitala ne leveki ke he tohi fakamau tagata vili, ke moua e fakatokaaga kua maeke mo kua lata mo e haau a higoa. Ka e ua toka ke he aho pogipogi ha ko e kua pā mai e matahola 4 he aho nei fakatokaaga ia. So, a couple of issues that just come up recently around candidates' names. The names that we use, Glenn, are the names on the electoral roll, and they're based off the passport names, the New Zealand passport names, simply because the reason, one of the categories is that you have to be a New Zealand citizen or have permanent resident status. So we use the name attached to that New Zealand citizen document, which is the passport. Kaeke kua tū e 18 tau haau he aho nei, fakamolemole ma matakainaga, fiti a kai e aho nei, magaaho tonu nei, ke mau e tohi haau, po ke fakatutala ke he letisitala ne leveki ke he tohi fakamau tagata vili, ha ko e kakano ma Glenn, mooli ni ka tū e 18 e tau, ka e tuga ni ne fakamaama atu mo ia, ha ha i ai falu vala foki he matafakatufono ke lata mo e tau viliaga, ne kua lata ka ke pehē, kua 18 e tau, kua 3 e tau kua nofo i Niue, 1 e tau ne nofo tumau ne tuku e tau iole, ha ha i ai foki e tau falu fakatokaaga, kua nofo mau ke he motu ko Niue, mo e falu tau faga vahega ne pihia ke mailoga ai. So, just wanted to touch a little bit more on voting in advance. Manako foki ni ke fakatutala ke he vili tuai, to hoko e viliaga, to ha ha i ai foki e tau fakatokaaga to ma Glenn he faahi tapu ka hau, pihia foki e tau fakailoaaga ka tuku atu ai ke he email, mo e tau puhala foki ke iloa e tau tagata, ko e taha ni e aho ne kua fakamau ai mogonei ke vili tuai ko e aho Falaile he faahi tapu ka hau, aho 1 ia Me. Mai he matahola 9 ke he matahola 12, ke he faahi gahua fakafili fuafua kelekele mo e faahi fakamotu i Fonuakula, Alofi. Ko e ha ha i ai e tau kakano ne taha ni e aho, kua fita ni e falu fao, he falu matakainaga he kumi, ko e ha ne ai vili Aho Gofua. Tuga ni ne fakamaama atu ko e aho Tuloto e aho fakahiku ke uta kehe e tau higoa he tau tagata ne fakatū e tau higoa ke vili. Ti ko e aho Tuloto ke he Aho Gofua, tote lahi e magaaho ia to hoko e Aho Gofua ke maeke a mautolu ke taute maopoopo oti e tau pepa vili to hoko ke he aho ia. Ti ko e mena ia ne kua tuku ai ke taha ni e aho ko e aho Falaile. Ti nei ne fakamolemole fakalahi ke he tau matakainaga ne amaamanaki ke o atu he Aho Gofua. Fakamolemole ma tau matakainaga, ko e pihia e fakatokaaga ke he magaaho nei. Ti pehenā ni ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, mavehe atu ke he magaaho afiafi nei, Losana Silihola nei kua mavehe atu, to liliu a tautolu ke feleveia ke he tau aho ne galo i mua, monuina e pō.